ہسٹری میکر بلوچی۔ تمپ کے بی بشیر بیدار یا کنج کلات گل محمد وپا، مردم ء یات کایاں کہ عجب پندلان ء سازی وفا گوشی۔ عجب پندلان ء سازی، عجب در بیانی دنیا، تئی قصہ و ثناہاں ہمک ساہتانی دنیا۔ اگہ ترند بئے یا ایرموش و تماہ، بے رمیں چول، تئی پیچ و گورمشانی تہا سنگرانی دنیا۔ شمئے دیما پیداکیں رشید خان گوں وتی شئیراں۔ بیا رشید خان۔ مئے مہمانی شاعرہ فاطمہ حسن و تلوئے سرا اردو ء شاعر سلمان و تلوئے سرے نندوکیں منی سنگت و بیلاں و دیوان ء تہ ء شرپداریں واجہاں، اے غزل کہ ما اشی ء گوشگ ء آں تو اے سے چار ماہ پیشتر گوادر ہما جاور ہالانی توکا گوزگ ء کہ گوادر ء چہ آنکاڑ ء کہ آپ ء پیداک ء، اے آپ چو زر زر دری مسہ ات، نہ ورگ ء قابل ات، نہ جان شودگ ء قابل ات۔ و یک وکیل، خدا دوستیں وکیلے ء ہمے آپ ء بوتلے بلوچستان ہائی کورٹ جج ء پیش کتگ ات، تو جج ء نوٹس زرتگ ء حکومت طلب کتگ ات کہ اے گوادر ء مخلوقات ء ہے آپ دیگ ء ایں، ہے آپ ء ورگ ء ایں۔ تو پہ حکومت ء پسو گوں ما اے بلوچی بتل ء کئیں، زندگ کلک ء مردگ ء مردگ ہما کنت ء۔ نوں اے غزل ایں، تن کتا سپتا سرائیں گوادر ء، تن کتا سپتا سرائیں گوادر ء، ما بنندیں یا درائیں گوادر ء۔ تن کتا سپتا سرائیں گوادر ء، ما بنندیں یا درائیں گوادر ء۔ پیشا مئے واجہ یکے بوتا، مرچاں درنگے مارا پربار ء دگہ واجہے رستا۔ چائنا۔ دو ہدا بندے غلام چو بزگیں۔ دو ہدا بندے غلام چو بزگیں، زندگیں آس و چرائیں گوادر ء۔ دو ہدا بندے غلام چو بزگیں، زندگیں آس و چرائیں گوادر ء۔ کم گشادے موکگ ء حدا دریں۔ کم گشادے موکگ ء حدا دریں، آپ طلا ء قیمتائیں گوادر ء۔ کم گشادے موکگ ء حدا دریں، آپ طلا ء قیمتائیں گوادر ء۔ دست ء میدانی تیاب پچ گپتگی۔ ماہیگیراں ماہیگی گرگا نیلاں۔ دست ء میدانی تیاب پچ گپتگی، ظلم و زور تان و مرائیں گوادر ء۔ دست ء میدانی تیاب پچ گپتگی، ظلم و زور تان و مرائیں گوادر ء۔ گوادری غازی نہ کپتگ کسگ ء۔ بمریں، بسڑیں، بے کرائیں گوادر ء۔ نوں روگا ہوں مارا باڑانی کہ دگہ جاگے بلڈیں برویں۔ گڈی بندیں۔ حاکمانی گوش ء مورے خان نوا۔ حاکمانی گوش ء مورے خان نوا۔ ازلیم ہر روچ شر و درائیں گوادر ء۔ یک ماہے و سے یا دو روچ گوادر ء مخلوقات ء کسیں ننداپ جتا۔ ہسٹری میکر بلے بلوچی۔ چی؟ منت وار۔